Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 30, 1 month, 2026 mo. De da·alba anga na·simana angni formulani gita on·atgen, jemangan na·sima angni formulako salanti kal·engachim kal·na gita man·aigen mo. De, da·ode, da·alni formulako on·ana skang, mijalni resultko bang·gija niplatna. Mijalode first-o beta kal·ana, 53 kal·a mo. 53 kal·a. Second-ode beta kal·ana. Second-ode 18 kal·a mo. 18 kal·a. Da·ode na·simana first-oba anga house-ko betako on·achim. First-ode na·simana house-ko betako on·a. 2 aro 7-ko on·a mo. Ending-ode betako man·ana, 8-ko on·a, aro 3-ko on·a mo. Ia 3 ending-ni na·simana namen success ong·a, aro anga na·simana 35-ko saldabalike on·achim mo. Indiba 53-a kal·aijok, jemangan ultai kal·a nambalba man·engen, anga na·simana mitamrangde bang·batan ulta gija kal·giparangde dongjamo. Jemangan ulta gija sianigimin, ultai kal·giparang donga unigimin. Jemangan direct number uniko ra·a ultai ra·gipade na·simang man·engnaba donga mo. Indiba anga ending-ode namen success ong·e man·a. 3 ending, mijalode. Aro second-oba na·simana 1 house on·a. Aro 8 ending on·a mo. Second-oba ian 100% success ong·e man·a. Jemangan angni isapko ra·na sika, na·siman da·aloba ra·na gita man·gen. Mijalode na·simana jumangrangkoba nikjanigimin aganatjamo, ian isapko anga na·simana on·ata mijalode. Indiba anga na·simana 35-kosa saldao like on·atachim mo. Jibongbo da·alo na·simang angni formulani gita isap, na·simani isap meliode kal·na gita man·aigen. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·oba angni channel-ko subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. De, da·alni skanggipa isapko anga na·simana house-oni na·bachenge on·atgen, jemangan house aro ending-rangko kal·na sika na·simang kal·na gita man·aigen mo. Da·alni house-ode, da·alni house-ode anga na·simana betako man·a. Jemangan kal·na sika na·simang kal·e nina gita man·gen. Anga 1-ko man·a ne. 1-ko man·a. 6-ko man·a. 1 aro 6-ko man·a. Ending de, ending de betako man·ana? 0-ko man·a ne. 0-ko man·a. 2-ko man·a. De, ripengrang, da·alni house-ko na·sima ra·nako de, 1-ko ra·e nibo, 6-ko ra·e nibo mo. Ending de ian na·simana 0-ko man·a, 2-ko man·a, jemangan ending ra·na sika, na·sima 0 ming 2-ko ra·na gita man·gen mo. Da·ode na·sima ia house ending-oniko tari kal·na de, mingchigni guti ong·katgen mo. Skanggipa na·sima ioniko 16, 61 dake kal·bo. 02 20, 06 60, 12 21, 01 10, 62 26. Mo. Iano na·simana ulta pulta dake kal·ode, na·simana pangnan anga aganatrongenga. Ioniko kal·na de na·simang house ending-oniko tari kal·na de, mingchigni guti ong·katgen mo. Skanggipa na·simang house ending-oniko tari kal·na sikode, tari kal·na gitaba man·aigen. Anga na·simana pangnan on·atrongamo. De, ripengrang, da·alde anga na·simana pial number-ko mingbonga select ka·e ra·benga. Da·alde pial number kal·ani chance dongamo angni isapni gita de. Deba first-o kal·genma, second-o kal·genma. Kal·ani chance donga, na·simang kal·e nina gita man·aigen mo. Pial number anga na·simana mingbonga select ka·e ra·baa. Haida basakobade angni select ka·e ra·baba na·simana jokaiamo, indiba anga mingchiking donga jokona pial number-ara. Indiba anga na·simana mingbonga angni isapni gita on·atronga pangnan, basakobade jokaigen. Indiba na·simang kal·e ninakode kal·e niaibo mo. Da·alni pial number de 22, 77, 99, 66, 00, 66. Ia mingbongako na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. Da·alni pial nambarode ian anga na·simana select ka·e ra·bamo, jemangan pial nambarko kal·na ska kal·na gita man·genmo. Da·alni pial nambarode anga na·simana ia 00-ko on·atenga. Angni isapni gita ia 77-ko on·atengamo. Ia minggniko na·simang pial nambarkode mingbonga on·atachim, mingbonga on·atade indiba ia minggniko na·simang kal·e nina gita man·gen, angni isapni gita. Ia saldawilkgijapakoba na·simang batkale ra·na skode na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ia saldawilkgipako batkale ra·na skoba na·simangni kusimo. Haida angni mingbonga on·ataniba basakobade jokaenaba gnang. Iade nambarsajokonamo. Nambarde na·simana pial nambarara mingchiking donganigimin anga mingbonga select ka·jok. Mingbongade ian na·simana select ka·ani angni galgipamo. Jemangan kal·na ska kal·e nibo. De, da·ode anga direct nambarko on·atainamo. Mijalba anga na·simana direct nambaro 35-ko saldawilke on·atachim. Da·alni direct nambarode anga 9 house tuniko select ka·e ra·benga. 91, 92, 95, 96, 97. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang ionikode angni isapni gita ia 97-ko ra·e ni. 97 aro ia 91-ko ra·e nimo. Jemanga ra·na ska ra·e nibo. Da·ode anga na·simana bon·kame hit number-ko on·atnamo. Da·alni hit number-ode jemangan hit number-ko kal·na skachim. Da·alni hit number-ode 7 house tuniko select ka·e ra·benga. 70, 71, 74, 75, 79. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang ionikode jemangan ra·na ska ia 79-ko ra·e ni. Ia 70-ko ra·e nimo. Jemangan ra·na ska ra·e nibo. De, da·ode anga na·simana isapde iarangan, da·alde na·simana anga jumang mijatamode name nikamo. Ong·genma ong·jama dakeba, indakoba na·simang pi·e ra·e nina gita man·genmo. Da·ode saksa mandeara asokko indake sepanamo, indake sepana, indake sepanamo. Da·ode ianora do·o nape roengana, do·o nape roengana. Mangsara iano napea, mangsade ia chi kosakchimo. Do·oara buringni do·o, da·oni gita ia saruk gita dakgiparangmo. Da·ode iako rim·e minga biade, mangsakode rim·ongkate minga, kimilrangko bang·e okjok, indiba ia do·ode sikujamo, sikuja. Da·ode mangsakoba biade rim·enga, na·simang jumangko pi·nakode ian name pi·na skode pi·e nibo na·simang do·o manggnide na·simangna do·o manggnide gni re·genma, ma mangsaan gni gni re·genma na·simang 22 dake ra·e nibo. 22 ian manggniko jurako nikanigimin da·alde pial number chance dongamo, na·simang pial number kal·nakode kal·e nina gita man·gen. Ba ia kal·jaode na·simana manggnide gni gni ong·anigimin bri kal·naba donga. Indake na·sima pi·e ra·e nina gita man·gen. Ia asok dakgipade na·simana baita re·gen, angade haida 1 re·genma ge·sa ong·anigimin. Iano do·o manggni napanigimin na·simana haida da·alde pial nambalan chance donga, pial nambar kal·nakode kal·e nibo. Basakobade second-o katani angni jumangde. Jemanga na·sima first-ko ra·e nio man·jaode, first-ko ra·e nio man·jaode, second-koba ra·e nina gita man·gen. Anga second-koba pangnan upload ka·atamo. Mijalode na·simana anga second-oba namen success ong·e man·a. Da·alo na·simang kal·e ninakode kal·e nibo. Second-koba anga na·simana 12 bajirangni somoion upload ka·atgenmo. Jemangan ra·na skachim, ra·na gita man·aigen. De, jumangko pi·e ra·e ninakode na·simang ra·e nibomo. Ia jakara bonga ong·anigimin na·simana do·ode bri, gni gni bri, 54, 45 dakeba ra·e nibo. Aro 52, 25 dakeba ra·e nina gita man·gen. Na·simang do·ode gni ong·aigenmo. Jakside ge·bonga ong·anigimin 5 ong·naba donga. De, anga na·simana jumangko nikode pangnan sualata, jemanga jumangko ra·na ska ra·e nina gita man·genmo. Da·alode na·simana jumang ian namprete nikade nikachim. Deba first-o kal·genma, second-o kal·genma, darangba ikode aganade man·jamo. Basakobade angni jumangara second-chi katronga. Jemanga ra·na skode ra·e nibo, jumangko ra·na skoba, isapko ra·na skoba na·simani kusi. De, da·alni video-de iarangsan, nisoba sakantikon mitela.